نا بندغ اسے اس؟ ای ساسول نا۔ اچھا، نما پن دیر ءِ؟ کنا پن محمد عمر۔ محمد عمر، ہاں؟ جی ہاں۔ ہرا وخت آن بین خلیسہ؟ ای بین کرے چنکی آن سکھاٹ۔ نا دا شوق امر تمانے؟ بس ہندن نا ہوا مونا کنا تما۔ نہ، بین خلنگ دہن آسانو کاریم اس اف، داٹی بھلو دم اس ضروری، دا دم ءِ ہم توریسہ داڑے۔ تو صحیح نا، شوق کنا، ننے شوق اس او وخت نا کہ دا ہچ الوس۔ یعنی دا شوق ہچو بھا اف؟ ہو نا، واقعی۔ ہراڑے ہراڑے بین خلکنس نی؟ بین کرے ہستین چرینگانٹ کرے نواب شاہ اسکا بھی ہنانٹ۔ صحیح ءِ۔ اٹ طرز اٹ بین خلیسہ؟ ہاں؟ اٹ طرز اٹ خلیسہ؟ ای خلیوہ مسہ چکر۔ مسہ طرز اٹ ہو؟ ہاں۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ تو پین داسہ مطلب دا ڈولک مرے ولا کہ ارے دمبورہ سازاک مریر ولا شئیر، مخلوق نیتو شئیر خلنگ کیک کپک؟ کہ اسکا دے گٹ بڑزا اونا خلیرہ کہ شیف ءِ گٹ تو گڑا جاگہ اس ہندنو محفل مسنے، دانگ بین مسنے، انگا شئیر آک مسنو؟ ہو، مریک، مریک۔ ہو نا؟ رمضان تو ہڑدے خلکونٹ۔ جندے شئیر خلیسہ خلپیسہ؟ ہو، ای جند کان تپرہ با۔ ہو نا؟ ہاں، جند کان تپرہ۔ صحیح، صحیح۔ اچھا، دا خضدار ٹی پین بین خلوک افک نی اس، دا مشکلو کاریم اسے؟ تو خدا چاہے، خضدار ٹی مریک، کنے خبر اف باقی۔ نہ، ای بین خلوکو خنتنٹ، سندھ ئنا خنانٹ، سندھ ٹی۔ سندھ ٹی بھاز ءِ استاد۔ لیکن دا ننا خضدار شار ٹی بلوچستان ٹی بھاز کم ءِ۔ سندھ ٹی ارے، پر دا کچھی پاسو آ بھی بھاز ءِ۔ کچھی پاسو آ۔ یا اسہ خیال اسے، رجحان اسے ہراڑے مسک، دا دہنکہ ننا اسہ سرونز ءِ دمبورے نا علاقہ نا سازو۔ ہاں۔ دا ہمے ساز اسے نی امر ہرفیس، سندھ ٹی تو متنس؟ سندھ ٹی اسٹ نا با۔ ہو نا؟ ہو، سندھ ٹی ہر سال مسونس؟ کنا استاد کہ ارے مصری جمالی نا شاگرد اسے کنا استاد۔ ہو۔ پائے گڑا ہموڑان سکھاٹ۔ صحیح، صحیح۔ تو شوق نے داسکان برقرار ءِ پیری اسکا؟ داسکا انگا ریڈیو ہنا چھٹا ہن داسا پر نمے آن بارو سنگت اس پائے گڑا بریوہ باقی ایہن گڑا۔ نہ، داسا دا مشک و زیبائی خرنی دا وخت اس ہرفیسہ بین تے مش ئنا اے چوٹی آ کاسہ بین خلیسہ؟ ٹیم ٹی ہرفیوہ دا۔ تو اوڑے گڑا خیال آک نے انت مریرہ داسا؟ داڑے نن ان فرض کر واہ واہ کینہ، نے شاباس کینہ، ایڑے دے شاباس کیک نے؟ ایڑے داسا گڑا مطلب کنا شوق ءِ ہرا رنگ کنے وڑیرہ ہموفتے خلیوہ تینا مرضی آ۔ پین ولدے شاباس کروک ءِ ایڑے جنگل ٹی۔ نہ، نہ، دہنے کہ اسہ بین خلوک سے نا سوچ اس مریک، تصور اس مریک۔ بین خلیک گڑا کہ اونا تصور دادے کہ اگر کس رہی آ اتف، او سمجھک دنیا ہر است کنے بننگ ٹی ءِ۔ دہنا سوچ اس مریک وخت اس؟ ای مر خلیوہ، ای خلق آ خلپرہ۔ ای جنگل آتے ٹی نہ، سوچ نے داسا، نہ داسا نی فرض کر اے مش ئنا چوٹی آٹ اس، بین خلنگ ٹی اس، بھائی کس افک، لیکن ہندا سوچ نے کہ بھائی کنا رہی آ پورا مخلوق اسے مچے۔ سوچ نے ہندن مریک؟ مریک۔ گڑا امر بین ءِ ہرفیسہ جوان دبٹ؟ بین ءِ صحیح خلیوہ تا ہندا دکان کنا نہ، نہ، بین اسے بھاز جوانو زبردستو۔ بنگن تا ماشاءاللہ۔ تو دا بین انت آن جوڑ ءِ؟ دا بین کلیر نا پاٹو۔ انت آن، کلیر نا پاٹو؟ کلیر نا، کلیر نا۔ اچھا، دا ولدا مونو دا ملائی انتو؟ دا کہ ہنگومین نا انتو دا۔ ہنگومین نا او؟ ہنگومین نا۔ اچھا، دا پھل آتے انتے خلکنس تا؟ پھل آتے شوق آن خلکنس۔ شوق آن او؟ ہاں۔ دا ہندن سرفیسہ تا ولدا دا انت کرے۔ اچھا، دا وخت دوشہ موشہ دا دان بریک؟ یا بسنے، ارا چکر بسنے۔ ہو؟ ہو۔ ہراڑے؟ ہندا مش ٹی، مش ٹی بھازیکا بسنے۔ تو بین خلکس دوشہ بریک؟ ہو۔ دوشہ انتکہ بریک، دانا وجہ؟ آواز تو مٹھا ءِ۔ مٹھا ءِ، ہاں؟ نہ، وخت اس دا بین ءِ خلکنس دوشہ بسونے، دا چنکا چنا لونڈائنگسا نے آ بسونے بین ءِ بننگ کے؟ چنکا بریرہ، چنا کنا نواسہ ارے کنا دہنو گوازی کیرہ بریرہ۔ داسا او تپسہ بھائی دا بین انت اسے دا ءِ، لیکن توار ءِ بنگو بریرہ۔ ہو بریرہ۔ اچھا، بسو ولدا دہن جھومیفرہ یا؟ آ، جھومیفرہ، تولرہ راہ کنا۔ غور اٹ بنرہ، شیطانی کیرہ یعنی؟ غور اٹ بنرہ۔ غور اٹ بنرہ، ہو؟ نہ، ولا نی تینا دا مار ارے نے؟ آ، مار شکر ءِ مسٹ ارے۔ ہیل تسنس تتنس تا دہن؟ آ با، ماک سکھتنو۔ تو دا مشکل ءِ نی، اے باید ءِ تینا فن ہیل ایت نا۔ مار تا اوفتا مرضی ءِ، ایہن کروٹ تا۔ نہ، مطلب اوفتے شوق اف؟ آ، اوفتے شوق اف۔ دہنک باوہ ءِ خنار پارو بھئی، باوہ جوانو کاریم اس کیک۔ میرتے دے خدا کرے، اسٹ ءِ پا جھلے تا ای بریوہ، کنے پا ای کھرے جھلیپرہ، گڑا ہم کروٹ۔ ٹھیک، ٹھیک۔ تو وخت اسا کھرے دیسہ، بین تے بھی وخت اس دیسہ تینتو ایڑے؟ کزان وخت اس دیوہ تا۔ ہو نا، شوق ءِ پورا کیسہ۔ ہڑدے دپرہ، ہڑدے دیوہ تا۔ داسا نی فرض کر بین ءِ خلیسہ، اسٹ اس غور اٹ بنک، ولا نی اخس ہمو مجلس دوست بریک۔ داسہ غور اٹ نن بنگن نی مجلس اس تاڑی خلکنے کہ نے مزہ بس، ننے توجہ اٹ بنگن تہ۔ نے مزہ بسک بتوک داٹی؟ تو داسہ ای خلیوہ کنے دا مزہ بروک، نمے سنگت آتے مزہ بروک بنرے۔ ای داسہ تینا نہ، ای تینا مزہ اصل نی ہلنگ ٹی اس۔ تو ای، ہاں۔ ہو نا بھائی۔ دورے لیکن داسہ نی ننے ہوریسہ بھائی دا ای بین خلنگ اٹ کنا وجہ غان کیرے دا مزہ ہلنگ ٹی، نے بھی مزہ بریک نا؟ تو بریک شاید۔ ہو نا۔ تو ماما نا ماشاءاللہ شوق ءِ سلام ءِ۔ ماشاءاللہ جوانو فن اسے۔ بینا کنا دوست بسنے بھائی۔ بیناک بھاز دوست بسون ننے۔ اور ساسول علاقہ ٹی بسون، بین تے بنگن، علی گل کرے اور اینا نا تعریف ءِ بھاز بنگ کریکہ۔ تو ای پاوہ ماما محمد عمر ءِ ضرور خنوئی ءِ۔ تو اینو ننا شوق پورا مس اور اخس کہ ہیت کرے اوکان جوان نی بین خلکس۔ تو شاباش ماشاءاللہ۔ نہ بسون بالکل نا کیرے ہندا بیناک ننے بس اللہ خیر کے، داسہ نی ننکہ بین خلکس نا ارغ مس۔ ہو، ٹھیک ہے۔ ننے بھاز مزہ بسک ماشاءاللہ، اللہ حیات کینے، زندہ کینے اور خوش کینے۔ انشاءاللہ دا بینا تے نے پورا دنیا ءِ بنفون کہ نن تو دہنو فن بھی ارے، دہنو فنکار بھی ارے، ہرا کہ ارے مش تیٹی کس خنپک تا۔ تو نن نے داسہ پورا دنیا ءِ نشان ایتون کہ نن تو محمد عمر پنی و اسہ عظیمو بندغ اس بھی ارے۔ ٹھیک ہے، بھاز بھاز منت وار، مہربانی، شکریہ۔ مہربانی، اللہ حافظ۔